Wati kutjutja kunyu anangi, munu kunyu ma-pitjala, ma-pitjala kuka pauṉu. Munu kunyu itjiliṟa ngalkuṟa yuu palyaṉu waḻpa puḻkangka. Munu kunyu kunkunaringu, munu kuliningi waḻpa puḻkangka ngarikatingu. Munu kunyu tjinguṟu paluṟu yuu tjura tjukurmanangi tjinguṟu paluṟu. Waṟu kutjara, yuu puḻka palyaṉu munu kunyu paḻtjaringkula kunkunaringu, kuka ngalkuṟa wiyaringkula. Munu kunyu ngarira kuliningi. Tjinguṟu paluṟu tjukurmanangi. Uwa, tjinguṟu paluṟu tjukurmanangi. Kuliningi kunyu paluṟu, "Ai, aṉangu tjuṯangku inma inkanyi, pakaṉi, kungkawaṟa, yangupala tjuṯa, tjitji tjuṯa." Wankaringkula nyakula, "Ai, mulapa alatjiṯu waṟu kampanyi. Uwa, puḻkanya alatjiṯu waṟu ngalyangala kampanyi." Ka kunyu kungkawaṟa tjuṯalta pakaningi inmaku. Ka kunyu kungkawaṟa, yangupala, tjitji kuḻunypa pakaningi. Ka kunyu pakaṉu mungawinki. Aṉangu tjuṯangku kunyu. Uwa. Puḻkaṉi, munuya kunyu inma palunyalta inkangi. Munuya pakaningi, inma palunya inkara pakaningi. Puḻkaningi, kaya pakaningi tjitji tjuṯa kuḻukuḻu. Ka kunyu panya kungkawaṟa tjuṯa ngalya wiṟuṟa pakaningi. Munuya inma wiṟuṟaṯu kantuningi, nyanpingi. Waṟu ngalyangala kampanyi. Waṟu panya paluṟu ngalyangala kampanyi, ka kunyu. Ka kunyu panyangku wangkangulta, "Pakuringuṉa, anuṉa kunkunarinyi. Kunkunarinyiṉa," munu kunyu ma-kunkunarinyi. Ankulalta yuungka panya tjarpara kunkunarinyi. Munu kunyu rawangku palyaṉu. Tjiṉṯukutu pakaṟa nyangu. Uwa. "Yaaltji aṉangu panya tjuṯampa? Yaaltji aṉangu panya tjuṯa? Ai, wiyaringu alatjiṯu nyangatja, manta kutju ngaṟanyi. Tjina kutju wiya alatjiṯu ngaṟanyi." Ka kunyu puṯu para-nyakula, "Waṟu panya yaaltji ngalyangala kampanyi? Yaaltjingkaya panyatja pakaningi, waṟu panya puḻka ngalyangala kampanyi? Yaaltji panyatja?" Kunyu wiya ngaṟanyi, tjina wiya alatjiṯu. Munu kunyu piṟuku ma-pakaṉu. Ankula piṟuku kuka uraṟa ngura anu, ngura kutjupakutu. Munu kunyu piṟuku anu ngura kutjupakutu, kuka uraṟa ma-pakaṟa piṟukuṯu nyangu ngura munu ma-tjunu. Munu kunyu palu puṟunypaṯu yuu palyaṉu puḻkanya. Waṟu tiliṉu. Waṟu tiliṉu. Munu kunyu kuka panya ngalkuṉu, kapi tjikiṟa piṟuku kunkunaringu. Munu kunyu kuliningi, "Ai, nyaa nyangatja wiṟunyaṯu waḻpangka nyanga wangkanyi?" Kuliningi, inma, inma inkanyi. Ka kunyu nyangu mulapa nyangatja. "Ai, mulapaṯu nyangatja ngaṟanyi, inmaya pakaṉi." Munu kunyu nyangangi mulapaṯu tjitji tjuṯa nyanpingi, pakaningi pukuḻpa alatjiṯu. Kungkawaṟa tjuṯa. Kungkawaṟa, yangupala tjuṯa kunyu pakaningi. Ka kunyu nyakula nyakula. Inmalta kunyu inkangi, inma panya palunya. Puḻkaningi inma. Inma puḻkaningi. Pangara, pangara, jidan, jidan, pangara, pangara, jidan, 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 pangara, pangara, jidan, jidan, pangara. Inma nyanga palunya kunyu inkangi. Nyanga palunya inkangi, inma nyanga palunya. Ka kunyu nyinara pakuringkula wangkangu, "Kunkunarinyiṉa, aḻawaṟatja. Aḻawaṟatjaṉa pakuringuṉa. Tjina pitjanytja. Tjina pitjanytja." Munu kunyu maḻaku kunkunaringu. Munu kunyu pakaṟa mungawinkilta pakaṉu munu kunyu nyangu. "Yaaltji tjina panya tjuṯa? Yaaltjiya pakaningi inmaku?" Munu kunyu puṯu. "Yaaltji panya ngalyangala kampanyi? Waṟu panya yaaltji ngalyangala kampanyi? Wiya alatjiṯu. Manta kutju. Manta kutju ngaṟanyi, aya." Munu kunyu piṟuku ngura kutjupakutu. Munu kunyu piṟuku anu ngura kutjupakutu. Munu kunyu kuka wakaṟa ngurakutu panya ma-wirkanu munu kunyu. Ngura kutjupa. Ngura kutjupangka nyangu yuuluru, yuuluru. Yuuluru nyanga wiṟunya ngaṟanyi. Yuuluru wiṟunya. Nyara palunyalta yuu tjura ma-tjarpa. Ma-tjarpa. Waṟu tilila, unytjunpalta. Unytjunpalta ngarinyi. Munu palu puṟunypaṯu nyangu. Ma-kunkunarira nyangu. Tjinguṟu paluṟu nyangu, tjukurpa nyangu, palu puṟunypaṯu nyangu, panya palu puṟunypaṯu. Inmaku pakaṉi. Inmaku pakaṟa waṉi. Pakaṟa waṉi. Tjitji tjuṯa. Tjitji tjuṯa, kungkawaṟa, tjitji kuḻunypa tjuṯa. Ka kunyu nyakula nyakula wangkangu, "Wiya, ananyiṉa ngurakutu kunkunarinytjikitja, pakuṉa, ngura paṯunguṟuṉa pitjangu." Inma panya. Inma panya palunyaṯu ma-inkanyi. Pangara, pangara, jiran, jiran, pangara, pangara, jiran, jiran, pangara, jiran, pangara, jangara, jangara. Inkara, inkara. Munu kunyu pakuringkulampa ankula ngura kunkunaringkula ankula ngurangka panya. Munu pakaṟa nyawa. "Aṉangu panya tjuṯa yaaltjiringu? Nyangangka panya pakaningi, waṟu panya nyarangka puḻka ngalyangala kampangi, ka panya pakaningi inmaku tjitji. Palkara nyangatja wiya alatjiṯu. Palkara wiya ngaṟanyi." Puṯu para-nyakula, puṯu para-nyakula kunyu tjinangku nyangangi kunyu wiyampala, tjina wiya alatjiṯu. Munu kunyu piṟuku, munu kunyu piṟuku ma-pakaṉu. Munu kunyu ma-pakaṟa nyangangi ngurangka ankula maḻu mantjiṟa, kuḻaṯa mantjiṟa ngura ma-pakaṟa, ma-pakaṟa ngurakutu. Munu kunyu ma-wirkanu ngurangka, maḻu panya wakaṟa ngurakutulta katingi. Munu kunyu yuu puḻkanya palyaṉu, yuuluru puḻkangka ma-tjarpa. Puḻkanyalta palyaṉu yuu puḻkanya. Munu kunyu ma-tjarpara kuka panya ngalkuṉu. Munu kunyu ma-ngarikatingu. Munu kunyu kuliningi, "Ai, waḻpa puḻkanyaṯu wangkanyi." Munu kunyu kuliṟa ngarikatingu. Munu kuliningi, "Wanyu kaṉa wanka-wanka ngarinyi." Palu mulapa, munu kuliningilta ngarira. Munu kunyu nyangangi paluṟu ngarira. "Yaaltjiṉa panya nyangangi, panya inmakuya pakaningi?" Panya wankangku tjinguṟu paluṟu ngarira nyangangi. Kuliningilta munu nyangangi, "Ai, waḻpa nyangampa wangkanyi. Waḻpa nyanga puḻkampa wangkanyi." Munu kunyu ma-nyakula nyangu, "Wiya, nyaratjampa, nyara inuntji tjuṯampa, puṯi pula nyara tjuṯa pakaṉi." Tjuḻpun-tjuḻpunpa pala tjuṯa uringi waḻpangku. Ka paluṟu nyangangilta ngunti aṉangu tjuṯa-palku. Inma inkanyangka, inma inkanyangka-palku. Waḻpangku uritjingannyangka nyangangi aṉangu tjuṯa puṟunypa. Uwa. Munu kunyu kuliṉilta, "Munta uwa, nyanga alatjingku-palku, kaṉa ngunti kulintja, kulintja. Aṉangu tjuṯangku ngunti inma inkangi, kantuningi, nyanpingi, palu wiya. Waḻpangku uritjinganingi." Ka inma puṟunypalta. Inma puṟunypa inkangi, ka kuliningi. Uwa. Uwa, palya.